Bienvenidos a la clase de guaraní. En esta ocasión vamos a hablar sobre los útiles escolares y figuras geométricas, que en guaraní se dice tembiporu ñemboepegua reta jare mbaetecha reta. Útiles escolares. Yetapa es tijera. Mboaika, borrador. Yoeka, almohadilla. Sirakuapoa, tajador. Kuatiapoa, lápiz. Kuatiariru, cuaderno. Ñeeriru, libro. Yiguakariru, caja de colores. Simbika, regla. Yaika, pizarrón. Arapapaka, calendario. Tupapire, papel. Puape, círculo. Iyovake, cuadrado. Mboake, triángulo. Pipuku, rectángulo. Irundike, rombo.